بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. ХӀокхахь вай керла дарс ю, Дала пурбанца. ТӀаккха хӀокху дарсехь дуьххьара дуьйцуш дерг нун ду. ТӀаккха вайн нун массарна элп довзаш ду, не, хӀунда аьлча иза версий нохчийн маттахь. ТӀаккха алуг еш луучо дӀаюьйцур ю шена кхузахь, кхин керла хӀума дац. ГӀунна боху дош ду, иза вай дуьйцур ду иза, Дала мукъалахь. ТӀаккха кхузахь правила ихфа а юьйцу, иза а вай шен хенан тӀамехь кхаьчча Дала мукъалахь юьйцур ю. Махрадж буквы нун — это место, где кончик языка смыкается с границей верхних передних зубов их десны, вместе с гунной в ноздрях. ДӀадуьйцу вай кхидӀа. Правило мима и нуна с ташдидом. Буквы мим и нун всегда сопровождают гунной, и особенно, когда они стоят с ташдидом. Поэтому, независимо от того, где они находятся, в середине слова или в конце, если они с ташдидом, то на них следует обратить внимание и произнести их с гунной примерно два харака. Харака вай йийцина шуьга, харака ши элп долуш санна хӀума ду, хӀокхахь ма аллара, фа, фа, ши хьаракат олу цунах. А гӀунна хӀун ю аьлча, гӀунна — это звук, который рождается в ноздрях, когда мы закрываем махрадж для произнесения мима и нуна. Долгота этой гунны зависит от скорости чтения. Чем медленнее чтение, тем больше гунна. Чем быстрее чтение, тем меньше гунна. ХӀинца, масалан, доцца дийца хьаьжча, кхетар долчу агӀор. ГӀунна и вай цхьа элп доккхучу хенахь, цуьнан махрадж хӀоранна шен махрадж ду кхо маларе. И гӀунни, мимми, нунни ташдид царна долчу хенахь, вай и дӀакъовла и воздух вай багчуьра арадала дийш ю и воздух. Воздух багчуьра арадолуш ду хӀаваъ. И арадолчу хенахь вай на мгновение, цхьа минуташ, секундашна, точнее, дӀакъовла вай иза, тӀаккха и цунна и дӀа арадала дийш долу воздух мер чу арадолу, тӀаккха и цхьа гул хуьлу кхо мер чохь, цхьа гӀовгӀа, м-м-м аьлла санна хир дара. Оцунах олу гӀунна. Масалан, инна, сумма, ваннаси, фаамма. Оцунах олу гӀунна. ТӀаккха тахана вай керла сурат ду, массарна довзаш ду хӀара, Ан-Нас ду хӀара, Суратун-Нас, люди. ДӀадуьйш вай цхьаьний. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ХӀинца хӀокхахь сурат юкъахь ТВ, твёрдый, ро твёрдый дешар ду, гӀу аьлларг гӀунна ю, тӀаккха мягкий, мяг аьлла яздинарг, и ро кӀеда дешар, иштта билгалдоккхуш, хӀора билгалдоккхуш ду иза, хаа дезаш ду шуна вайна. Дала мукъалахь, хӀокхунна тӀехь урок дӀайолу. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.